Tæ pyrlok, nga lai thoh dawai katæ. Kwah pynyoo ya phi kam kinu jait kitæ ki dawai wa em chakhlo. Ki dawai wa ye u pynbha ya ka soh ndong, ya ka dawai kymbat, ya kinu kinu ki jait jingkjut ha doh ha phad yong phi, ye ki ya dai phi. Tæ nga pynyoo ya phi myntu hini tangwa mnor ong ya phi. Pyrtuid yong o le, yes. Pyrtuid yong o tæ em hini pyrlok o wi wa tip tangwa mbin wa na nga. Tæ nga la tip hi o, tæ he jing ya da kani ka dawai. Tangwa kumo pyrtuid bha ki sa. Tæ yow pynyoo ya phi tang i dur. Tæ kiwa tip, tæ comment. Ki wam tip ini jait dawai, le comment i jooh hi. Tæ yow pynyoo ya phi kinu kinu wa tip ini jait dawai wa thoh chalom chawa chini. Tæ phi comment nan hetu hapoh description. Yow yoh phi, yow pynyoo ya phi ini dawai mut. Em hi mo wa tip, em mo wa tip, tæ phi comment wan. Pait, da bun hi wa yoh o dep khat yoh katæ, man ki kam ki klong. Da bun hi wa yoh o tangwa, dang ong mai la da pynem kam tæ mut tang khadiak ha yoh. Pait, ini wa yoh ne. Pait. Kitu kini yoh ne yoh. Mem toh chi sngi mut chi kynta ini yoh. Chi kynta thoh ini, wa toh nga rap em ka soh ndong, tæ kwah o dih da kini jait. Wa thoh, wa da chna da nga hi chalom chawa. Dei ong mai dei mynsiem, dei met, dei jingtip yong nga hi thoh o chini chalom. Yow pynyoo ya phi myntu hini yoh. Kat kini yoh o. Pait. Myntu yow pynyoo phi rukom dih. Rukom dih ini ki jait dawai. Yow tip hi mut, yow tip ya ni dawai, comment wan. Hapoh description hitu hapoh comment. Phi pait wan. Tæ wa nu nu wa tip. Wei prize phi 500 tyngka. 500 tyngka. E prize ya phi unu tip ya kani dawai comment nan hitu hapoh. Khana mbin khana katæ da tip o. Bia dep khana ni u lok ya nga. Tang mem kwah khana pyrtuid. Kwah yoh ni comment yong phi, de start yong phi. Yoh comment phi hitu, yoh pait yong wa toh, yow yoh ka prize. Nang su ya nu wa toh. Wa comment nang kong ya ka yoh wa toh, yoh toh e ya kani ka prize. Kwah da boh hini 500 tyngka mo. Pait yow pynyoo ya phi sar ne ni. Yow crash wa ki dep yow hi mo wi. Yow pynyoo ya phi rukom dih ini dawai. Pait. Kam tu. Yow ma ne sen pait. Wa toh wa. Kamun kamun ne tæ. Tæ, yow kso chi ar le tylli, yow sondor o, yow pynyoo ya phi ma. Wisla i tang yong o pait. Kam tu. Kam ni ka se. Pait kam tu. Yow pynyoo ya phi bam o kata ma. Kata yow pynyoo ya phi rukom dih ni dawai. Kam ni no dih pait. Kam ni no. Ye ta khan ni slai yoh. Pyntkut phi ni khmut. Pyntkut phi ni khmut. Da yoh. Da bom ni pait yoh yoh tæ ya. Bang wa. Wa sñiaw man real wa tæ kum man i sñiaw man dawai hi. Thik na bait. Ong mai toh de, de sñiaw mo di tip de man hi. Pait. Kam tu dep khada, dep khada ini thlu ini yoh. Em um hapoh ini. Yang di daw ni rap he rap bon ni khle. Em um hapoh ni. Ni hini da mut bi ma yoh kam ini le le tylli. Chi khuri da dap. Yang pynyoo ya phi mo pait ba pait. Ini mut o nang mut o tæ yow rah se yung. Tangwa ka do mem rah klong o. Meliñ rah klong nang mut o kam ni u kudok yow rah se yung tangwa yow sarom rah se ti kam ni. Yang pynyoo ya phi wa. Ni jait toh ki dawai bha, dawai ba bha ki ni. Ini u tip phi dawai ba. Dawai ba ini man ko. Dawai soh ndong, dawai kymbat, dawai kynja mut kam ki spray pynkhuid ki chapoh doh met, chapoh mai chapoh kpoh, chapoh sner yong i. Tæ phi le rak, tæ iwi kwah ong phi, tæ mut kinu kinu wa tip pyrtuid ya uni dawai nga e prize ya phi 500 tyngka. Tæ comment na heitu hapoh, yow yoh phi tæ comment nga dang pait inu unu wa ye jubab ini pyrtuid yong ini ki dawai. Tæ e phi 500 tyngka. Tang am tæ phi ya like, ya comment, subscribe ro ya kani ka video. Tang ta khublei chibun.